Nhũang lứq la sa-ỡn Yiang cớp sễq cubán nheq tữh con acái Yiang tâng pên tarưp nâi. La puai casâi tâng cruang Yuan, ki la casâi la tangái 1, casâi 1, cumo 2023. Hái sa-ỡn Yiang tâng pên tarưp nâi pĩeiq tangái Rlu, hái sang toam Yiang. Cỗ tangái nâi la ŏ́c bốn puan ma Yiang yỗn hái bữn mieiq moat. Ki tâng pên tarưp nâi hái rien puai ca lễ tuai la câu gốc cớp la tâng pún saráq Luca pún 6, rap 27 toâq rap 36 nâi. Yang pún 15, rap 12. Hái rien tễ cóq bữn ŏ́c ayooq samoât Yiang Sursĩ patâp. Cóq bữn ŏ́c ayooq samoât Yiang Sursĩ patâp. Hái dáng la tâng tangái Tết nâi. Hái rien tỗ nâi tâng tangái Tết nâi dŏq hái anhac hái. Hái hữm muoi số cũai, hái hữm hái manoaq chuai manoaq, manoaq clơ manoaq, manoaq yỗn manoaq. Hái nhêng ki hái pai rồi, hái pai alới nâi la o lứq, alới nâi la bữn ŏ́c ayooq. Ki ma tỡ bữn ki. Hái nhêng ki ma tỡ bữn ki. Yuaq alới táq, muoi la tangái Tết. Bar la alới bữn mục đích, alới bữn mục đích, parnai Yuan. Alới táq, khân tỗp hái pai parnai ma tanoang lứq la táq nan thôi. Alới thu Yiang la tâng dỡi nâi. Ễq pai Yiang ki khễn alới pai o, pai la alới la pĩeiq alới bữn ŏ́c ayooq. Ễq la alới bữn ŏ́c bốn, alới chuaq pai la công đức. Cỗ nŏ́q cứq pai ki? Yuaq hữm la bar pái tangái Tết nâi, cớp cheq Tết nâi, hái hữm Yuan lứq la o, mơi hái loâng nguaiq blŏ́ng. Án ayooq hái ca nâi ki hái pai, ơ Yuan nâi án ayooq dũ. Ki ma vớt tangái Tết, anhia pỡq thữ dống án, ntrớu án aloŏh anhia? Cứq chanchớm la án tỡ bữn aloŏh ntrớu noâng yỗn hái. Muoi ễn la tỡ bữn Yuan, ma hái pai la Brũ hái hỡ. Khân lứq hái toâq dống sũ tâng yớu bây léq ki, tâng tangái Tết nâi hái hữm yớu ntrớu? Ơi, bũi o lứq, aloŏh nheq máh crơng ễm hỡ. Ntrớu crơng ễm tễ tủ la aloŏh nheq, tỡ bữn ntrớu dŏq noâng. Ki ma vớt tangái Tết nâi, ki anhia pỡq loah thữ dống án, anhia thữ ntrớu án aloŏh hái. Án ntrớu aloŏh? Có thể án ca bũi pahỡm ki hái hữm la bữn sana, án phải chỡng sana yỗn hái ễm ễm chút. Án bữn ŏ́c ayooq ki án chuai hái la sana sanŏ́q, án chỡng kẹo com ca la aloŏh crơng ễm yỗn hái. Ma án ca tỡ bữn bữn ŏ́c ayooq ntrớu ki dáng, ca nŏ́q vơi hỡ. Vớt Tết nau pỡq loah dống cứq. Hái nhêng chu máh ranáq nau táq ki hái pai la nau bữn ŏ́c ayooq. Ki ma tỡ bữn ki. Alới táq la bữn lý do alới, bữn mục đích alới. Tâng mứt alới tỡ bữn ŏ́c ayooq. Cỗ ki tâng tarưp nâi, hái rien tễ ŏ́c ayooq, hái tũoiq ŏ́c ayooq tễ Yiang la, ŏ́c ayooq nâi tỡ bữn táq nan. Ŏ́c ayooq nâi tỡ bữn muoi tangái, bar tangái, tâng tangái Tết nâi sâng hái ayooq yớu, hái chuai yớu, hái aloŏh crơng sana yớu, ma Yiang Sursĩ ễq yỗn hái bữn ŏ́c ayooq níc. Ŏ́c ayooq tễ Yiang ki la nŏ́q? Ŏ́c ayooq tễ Yiang atỡng hái la nŏ́q? Ma ntrớu la kia khân lứq hái ma bữn ŏ́c ayooq tễ Yiang nâi? Cớp la cỗ nŏ́q hái cóq la bữn ŏ́c ayooq tễ Yiang nâi? Parnai Yiang atỡng hái la cóq hái tũoiq ŏ́c ayooq tễ Yiang. Yiang ễq hái cóq bữn ŏ́c ayooq tễ án. Yuaq ŏ́c ayooq tâng dỡi nâi la tỡ bữn khâm. Án chái lứq pứt. Cũai tâng dỡi nâi, nau rien tễ ŏ́c ayooq. Nau rien tễ ŏ́c ayooq, nau pai ntrớu? Nau atỡng máh parnai dŏq cũai hái pai la bữn ŏ́c ayooq. Muoi la nau pai ntrớu? Chếq chíq sễm ai yơng, chỡng alới ca cheq hái ỡt. Hái pai la bán anh em xa, mua láng giềng gần. Tức là hái phải chỡng alới ca ỡt cheq hái, hái phải ayooq alới, hái phải chuai alới, yỗn bữn ŏ́c manoaq ayooq manoaq. Muoi ễn la ntrớu? Án pai la lời nói chẳng mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Tức là án atỡng muoi ŏ́c ma ễq yỗn cũai hái bữn ŏ́c ratoi, ŏ́c sarũiq, ŏ́c ayooq. Ki ma hái hữm la ŏ́c nau patâp tâng dỡi nâi têq chuai yỗn cũai hái ma têq bữn ŏ́c ayooq. Hái dáng la ŏ́c ayooq tâng lacuoi cớp cayac, mpiq mpoaq, con acái, sễm ai. Ŏ́c ayooq ki tâng cũai tâng dỡi nâi nau bữn. Ki ma hái dáng ŏ́c ayooq tâng dỡi nâi, ŏ́c ayooq máh mpiq mpoaq, lacuoi cayac, sễm ai, ŏ́c ayooq tễ cũai hái. Ŏ́c ayooq ki la án tỡ bữn têq la khâm khít, la mơ án pứt puai tangái casâi. Ma ŏ́c ayooq tễ Yiang ki tỡ bữn pứt. Cỗ nŏ́q cứq pai ki? Yuaq hữm sa-ữi lứq la con cachĩt mpoaq mpiq. Hái hữm mbỡiq nâi tâng mạng xã hội la con bốh mpiq. Cỗ tian tâng con tai. Hái hữm ki la ŏ́c ayooq tỡ bữn, pứt ŏ́c ayooq. Cayac cachĩt lacuoi, lacuoi cachĩt cayac, con cachĩt mpoaq, mpoaq cachĩt con. Yớu bây manoaq cachĩt manoaq. Hái dáng la ki la cỗ tian ŏq ŏ́c ayooq, cớp tỡ bữn dáng ŏ́c ayooq. Ŏq ŏ́c ayooq la hái hữm la hậu quả la khủng khiếp. Cỗ ŏ́c ayooq la hái phải rabán, hái phải rien. Parnai Yiang atỡng hái la tâng Phi-er 2 pún 1 rap 7 pai. Cóq anhia rien yỗn bữn mứt pahỡm ayooq. Táq nŏ́q ma hái bữn mứt pahỡm ayooq, sễm ai? Hái phải rien. Ma tễ léq hái têq bữn ŏ́c ayooq? Hái phải rien tễ Yiang. Cũai tâng dỡi nâi rien ŏ́c ayooq tễ máh alới ca noau dŏq la chuyên gia. Alới ca chuyên gia ki la atỡng ŏ́c ayooq nneq, ayooq la cóq nneq, cóq nneq cóq ngkíq, khân lứq yoc ễ bữn máh nâi la phải ayooq nneq, nneq, nneq. Ki ma parsốt tháng alới cũng ŏ́q ŏ́c ayooq. Ngay cả dống sũ alới la tỡ bữn ŏ́c ayooq, dống sũ alới ratáh tai, cớp la con acái alới la con ki ŏ́q mpoaq, con ŏ́q mpiq. Alới ca rangoaiq lứq ki ma hái hữm la cũng pứt ŏ́c ayooq, ŏ́q ŏ́c ayooq. Ki ma Yiang atỡng hái, dŏq hái dáng ŏ́c ayooq tễ án, dŏq hái têq tamoong bũi óh ien khễ, cớp bữn ŏ́c bốn puan tễ Yiang. Cỗ ŏ́c ayooq tễ Yiang ma tangái nâi hái kar toi. Cỗ ŏ́c ayooq tễ Yiang ma hái hữm hái sa‑ữi, máh sa‑ữi tỗp ma hái têq parỗm la muoi ntốq nâi dŏq hái rôm rien sang toam Yiang nâi la cỗ ŏ́c ayooq tễ Yiang. Khân lứq tỡ bữn ŏ́c ayooq tễ Yiang, ki cứq chanchớm hái tỡ têq toâq pỡ nâi. Hái tỡ têq toi, cớp tỡ têq toâq pỡ nâi dŏq hái parỗm sang toam Yiang. Ŏ́c ayooq la tễ Yiang, án khoiq apáh chơ yỗn hái. Yiang khoiq apáh yỗn hái, Yiang khoiq atỡng yỗn hái. Cỗ ngkíq la manoaq cũai sa‑âm Yiang la cóq hái bữn ŏ́c ayooq machớng Yiang Sursĩ khoiq patâp hái. Ŏ́c ayooq machớng Yiang Sursĩ patâp hái, patâp nâi la nơ. Ŏ́c ayooq tễ Yiang Sursĩ patâp hái, nhũang lứq ŏ́c ayooq la Yiang yỗn hái bữn la dŏq ayooq Yiang. Cứq sâng pai oat lứq, cũai mansễm lứq oat trũm nâi cứq sâng alang la. Pai ki muoi số yỗn thuốc ma án ca thuốc chơ. Hái ayooq Yiang ki, hái ayooq tơm hỡn nâi. Hái ayooq Yiang hỡn nâi. Hái yám Yiang hỡn nâi. Tỡ bữn la nhẹ, ma hái phải hỡn nâi ayooq Yiang cớp yám Yiang. Ŏ́c ayooq, hái pai ayooq Yiang ki khễ lứq, vì hái tỡ bữn hữm Yiang. Hái tỡ bữn hữm Yiang, tâng nâi hái ỡt nâi tỡ bữn hữm Yiang. Hái pai ayooq Yiang khễ lứq, ki ma Yiang pai, khân lứq anhia pai ayooq cứq, ki cóq ayooq sễm ai anhia ca ỡt pỡ nâi. Ŏ́c ayooq Yiang nhũang lứq la ŏ́c ayooq ma Yiang patâp hái, patâp nâi la cóq hái ayooq cũai ca ễ táq hái, cớp cũai ca kêt hái. Nâi la ŏ́c ayooq ma Yiang ễq yỗn hái phải bữn, nâi la ŏ́c ayooq ma Yiang patâp hái. Yiang Yê-su khoiq án ayooq hái, bo hái la noâng cũai lôih, parnai Yiang pai tâng Rô-ma. Bo hái la noâng cũai lôih, ma Yiang Sursĩ noâng ayooq hái. Cỗ ngkíq tangái nâi, khân sễm ai hái bữn lôih cớp hái, bữn sễm ai hái lỡ táq chóq hái, pai hái, ki ntrớu parnai Yiang pai atỡng hái? Cóq hái ayooq alới. Hái ayooq alới ca ễ táq hái. Hái ayooq alới ca la án pai kêt hái. Tâng Rô-ma 12:20 án pai la, khân lứq cũai aléq ca kêt anhia ma panhieih, ki cóq anhia yỗn án cha. Khân lứq cũai aléq kêt anhia ma án khlac, ki anhia yỗn án nguaiq dỡq. Tâng nâi la ŏ́c coat lứq, tỡ bữn la pai, sễm ai. Ki ma con acái Yiang, hái cóq sễq tễ Yiang yỗn hái têq bữn ŏ́c ayooq tễ Yiang nâi. Ŏ́c ayooq ma Yiang patâp nâi cần hái bữn. Khân lứq hái tỡ bữn ŏ́c ayooq tễ Yiang nâi la, hái pai la yua pi tâng ŏ́c sa‑âm. Ŏ́c sa‑âm ma tỡ bữn ŏ́c ayooq la ŏ́c sa‑âm ki tỡ bữn cỡt kia ntrớu. Ŏ́c ayooq ma Yiang patâp hái, patâp nâi la cóq câu chuai yỗn cũai ca ễ táq sâuq chóq hái. Câu chuai, án pai: Cóq anhia câu sễq yỗn alới ca pai anhia, cớp câu chuai alới ca ễ táq sâuq chóq anhia. Hái câu yỗn cũai ca ũan hái tỡ? Hái câu yỗn alới ca ễ táq hái tỡ? Cứq sâng nâi la lơ nâ lứq câu ŏ́c nâi. Ki ma Yiang atỡng hái, hái phải câu. Hái phải câu yỗn Yiang têq la pĩen lêq dỡi tamoong cũai ca ũan chóq hái ki. Hái phải câu sễq yỗn Yiang pĩen lêq alới ca yoc ễ táq hái ki. Hái câu sễq yỗn Yiang yỗn loah ŏ́c bốn têq yỗn án. Hái dáng Yiang Yê-su, bo noau táq án, ma ntrớu Yiang Yê-su táq? Yiang Yê-su câu. Yiang Yê-su câu yỗn alới ca táq án, Yiang Yê-su pai nneq: Mpoaq ơi, sễq anhia táh lôih alới, yuaq alới tỡ bữn dáng máh ranáq alới táq ki. Ki tangái nâi, sễm ai hái cỗ lỡ án, bo án yũah dáng, bo án ieuq tua, bo án yũah tin, án tỡ bữn dáng, án táq chóq hái, án ễ táq hái, án chơ ễ pai hái, tỡ la án kêt hái. Ki hái la cũai bữn ŏ́c ayooq tễ Yiang. Yiang patâp, aléq ca tamứng parnai án, ki cóq bữn ŏ́c ayooq nâi la bữn ŏ́c câu sễq yỗn cũai ca ễ táq hái. Ŏ́c ayooq pái ễn ma Yiang patâp hái cóq bữn la cóq bữn ŏ́c chĩuq tanhĩr. Cũai ca bữn ŏ́c ayooq tễ Yiang la cũai ki án chĩuq tanhĩr. Hái cóq chĩuq tanhĩr, con acái Yiang. Parnai Yiang tỡ ễq hái, muoi la hái kiện cáo, Yiang tỡ ễq. Bar, hái culáh dỡq, carláh dỡq la. Bar ŏ́c ki la Yiang, kiện cáo la chỉ cỗ cũai tâng dỡi nâi manoaq kiện cáo manoaq. Yiang Satán án kiện cáo hái. Ki ma hái con acái Yiang, ki Yiang ễq